Pala kujilisa ojihundu jakala kumuta wa likumbi lya kizuwa, umenekeni mutu usanzu muna kwa eye mukwa ishi wa mututalela mukamene ka kizuwa kya lelo. Tukujilisa ojihundu jakala kumuta wa likumbi lya kizuwa. Yakalanga itujilisa mukwila okiunde kya ishi ya Ngola ngana João Lourenço wejilisa mukizuwa kya maza okwila kya bingi okukatula okankonde kate kwala okisangela kya jishi ja ngongo yoso okuishi ya República Centro-Africana, mukayula kakusokolokesa ni kubekesa owembu mwashashe ka jishi joso. Ngana João Lourenço wabwate omaka ya mukayula ka kyonge kyendesa kakongeka oyunde ya jishi ja ngongo ya Afrika ni yunde ya jishi ja kididi kya Karibe. Mupangu ya yendesa mukibuta kya dianga mukubandekesa kuwe ojishi ja ngongo ya Afrika mukayula kakusokolokesa oukeshulu wa ukamba ni wenji wa jishi jene kiyani. Kumbandu ya mukwa hanji okiunde kya ishi ya Ngola ngana João Lourenço mukizuwa kya maza wasangesa soko dye Carlos Vila Nova mukonda dya kumusola kuma mwene okiunde kya ube kya ishi ya São Tomé e Príncipe. Omwene atena okumusola mukiela kya bitisa mukizuwa kya lumingu mwashashe kasona ya biti. Okiunde kya ishi ya Ngola ngana João Lourenço kumbandu ya mukwa wasangesa we mudijina dye ni mudijina dya unguvulu wa ishi ya Ngola okutenesa kwahama makunyavwa ni divwa dya mivu tunde oishi ya Brasil yatena okukayesa mwene kaputu ni atambula odipanda. Onjimbu yi atena okwitumikisa mukeshilu wa musoso, ifwa ni ilifwa ni ukamba wakala mwashashe ka ishi ya Ngola ni ishi ya Brasil. Tusuluka ni kujilisa mukwila omukeshilu wa kudisokejeka yoso pala okiela kyanda bitisa mumuvu wizamu mwashashe ka ishi ya Ngola, kijilisa okwila ousonekesu wa mizangala yo anda tenesa 18 dya mivu kanduku polo pala kutambula odibengu dya kusola kwanda mateka mukizuwa kya 23 kya mbeji itwala. Se eye pe umuzangala wakala ni 18 dya mivu pala kutena okusola mumuvu wizamu, tunde mukizuwa kya 23 wenda kya mukididi kyokyo kya bingi pala kutena okulisonekesa mukayula ka kusokejeka yoso pukiela kyanda bitisa mumuvu wizamu. Okumbandu ya mukwa akijilisa hanji okwila akwa ishi ya Ngola akeshila mujishi ja makanga mwashashe ka ngongo yoso anda mateka okwasonekesa tunde mumbeji ya dianga ya muvu wizamu.